जी नमस्कार। पेश ऐ इक डोगरी कविता जिसदा सुलेख ऐ कोमल पल। मेद ऐ जे तुसेंगी जरूर पसंद आग। नपीड़ी लैनी कदें-कदें उʼनें सारें पलें गी जेह्ड़े सिज्जे हे अज्ज तक तेरे एहसास च। नपीड़ी लैनी उʼनें सारें पलें गी जेह्ड़े सिज्जे हे अज्ज तक तेरे एहसास च। बड़ा जोर लानी जे इक-इक बूंद बगी जा, जेह्ड़ी जज्ब ऐ अज्ज तक उस हर पल च जेह्ड़ा गजारेआ हा तेरे कन्नै। बड़ा जोर लानी तां जे इक-इक बूंद बगी जा, जेह्ड़ी जज्ब ऐ अज्ज तक हर उस पल च जेह्ड़ा गजारेआ हा तेरे कन्नै। अज्ज पता निं की मन दुआस हा, इक्कला हा। अज्ज पता निं की मन दुआस हा, इक्कला हा, तां गै अज्ज फ्ही नपीड़ी लेआ उʼनें पलें गी। अज्ज पता निं की मन दुआस हा, इक्कला हा, तां गै अज्ज फ्ही नपीड़ी लेआ उʼनें पलें गी। फ्ही निकली आया इक नन्ना कोमल पल। फ्ही निकली आया इक नन्ना कोमल पल, जिन्नै अपनी मखमली छूह्न कन्नै सलाई दित्ता मेरा मन। फ्ही निकली आया इक नन्ना कोमल पल, जिन्नै अपनी मखमली छूह्न कन्नै सलाई दित्ता मेरा मन। तूं कोल ते नेईं हा, तूं कोल ते नेईं हा, फ्ही बी तेरे होने दा एहसास कराया। तूं कोल ते नेईं हा, फ्ही बी तेरे होने दा एहसास कराया। पर एह् सोचनी में अक्सर, पर एह् सोचनी में अक्सर जे केह् किश नमीं बाकी ऐ तेरे मन च बी अजें। पर में सोचनी अक्सर जे केह् किश नमीं बाकी ऐ तेरे मन च अज्ज बी। नपीड़ी लैनी कदें-कदें उʼनें सारें पलें गी जेह्ड़े सिज्जे हे अज्ज तक तेरे एहसास च। नपीड़ी लैनी कदें-कदें उʼनें सारें पलें गी जेह्ड़े सिज्जे हे अज्ज तक तेरे एहसास च, अज्ज तक तेरे एहसास च। जी धन्यवाद।